Membuat Anda tertawa, kewajiban kami. Tertawa atau tidak, itu hak Anda. Kita tertawa bersama, tanda sehat dan bahagia. Salam. Kapan di pool apa-apa ye. Ini nak berangkat ke Palembang. Ceritonyo dia ni duo beranak ni tiap tahun, tiap liburan tu balik ke Lampung. Dua beranak, ibu ni dengan anak, anak ni masih SD, masih kecil. Nah, pas nak balik Palembang, emaknyo ni ado gawe, jadi dak pacak melok. Jadi titip ni lah dengan sopir travel, anaknyo tadi. Ngomong dengan sopir travel dia, "Mang, Mang." "Yo, ngapo, Bu?" Eh, sambil anu ni, "Ayo, naiklah penumpang, ayo kita nak berangkat ni." "Mang, aku ni nitip anak aku bae." "Iyo, Bu, mudahlah itu." "Dak ado. Kagek anu, Mang, e, kalau sampai Batu Rajo, tolong anu, inget ke dia ni." "Oi, mudahlah itu, Bu." Dipotong langsung, eh. "Dak ado, dak ado, iyo. Naiklah, Bu. Eh, pokoknya anu, naiklah galo. Ini anu, barang-barang ini, ya, sampai ngaset. Udah galo, Bu?" "Dah. Mang, aku ni kan dak ado melok ke Palembang, eh, balik je." "Iyo, Bu." "Nah, aku nitipnya anak aku ni tadi, ya. Pokoknya kalau sampai Batu Rajo, tolong ingat." "Mudahlah itu, Bu, tenang bae." Dah berangkat. Begitu berangkat, belum jauh, baru Kotabumi. Nah, nanyo budak ni tadi, cerewet. "Mang, Mang, lah nyampe Batu Rajo belum, Mang?" "Woi, belum, oh, baru berangkat juga, masih jauh, masih jauh." Nah, lamo, kira-kira setengah jam lagi, nanyo lagi. Cerewet, cerewet. "Mang, lah nyampe belum, Mang?" "Belum, belum, Ponan." Yang penumpang lain tu, "Woi, Nak, belum, Nak, jauh, Nak." Dah galak ringam tu, jadi, "Dah, kalau kau nak tidur, tidurlah dulu. Kagek sampai Batu Rajo, kagek dibangun ke." Nyetir, repot, kan. Tidur, udah ni. Begitu tidur, apanyo, kelewat Batu Rajo ni. Lah Prabumulih. Mobil ni tadi, nak Palembang ni. Lah sampai Prabu. Minggir, ngomong sopir, "Astagfirullahaladzim, Bu, Pak, kita ni bedoso galo." "Kenapo, Pir?" "Ya bukan, tadi kan ado amanah, ado anu, pesanan emaknyo budak ini, kalau Batu Rajo minta inget ke tadi." "Nah, jadi mak mano, Pir?" Yang penumpang tadi, bayang ke lah Prabu, kan lemaknyo, dia kan yang Palembang, ya. Tinggal 2 jam lagi, pikir habis. Amannya. "Jadi, mak mano, Pir?" "Ya, terpaksa kita antar ke dulu, dia ni Batu Rajo." Wah, belok lagi dari Prabu tu ke Batu Rajo lagi. Sampai Batu Rajo, budak ni tadi masih tidur. Nah, mau bangun ni sopir. "Oi, Nak, Nak, kau, Nak, Dek, Dek, bangun, bangun. Nah, bangun, nah, Batu Rajo." "Batu Rajo, Mang?" "Iya." Mbek bungkusan nasi. "Mang, makan, Mang." "Bukan kau turun sini dak?" "Idak, aku Palembang juga, Mang. Aku di rumah aku, baru Batu Rajo, jangan lupa makan." Ai, wah, kita minta bebala, ya. Ya. Wah, bebala, Pak. Kita minta ni.